Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu, mai ndawa kata hawanjir wikinda, kata pakiringya na lumungda, la acara Pamaringu Eti, la channel YouTube YKB Hilu Humba. Ba ndedi pa tadihaya na pulu ni Miri, mala pakua kata hurung lai Miri la hamayang, da kata hamayang. Do Miri Ama mala awang, Miri mali Miri Yehu Karitu, mamarupu patingal hanggala mandapung dari hi yana Miri. Hawanjir haduini eti kanandingma, ba ihi manglap dihai na pulumu Miri. Matawa na Ngahumu tuamu nyumu adu Miri, na maninya la etima hatu marangga hatu. Da tamu na mbuhang Miri Yehu Karitu ana pulung na maluri, ba mahamayang la hanggala mandapung. Amingu. Na pulu ni Miri dawalingu la buku renungan Wasiat, la huratu na nunang Yuhani, la kawutu 16, la ndalar 16, lupa toma la ndalar 24. Dangu na pamandita kananding jadi yaka la ndalar 20 na mawana: Langatakama kakupekanggai, napa nyimi hi dangu padudurungu. Taka na pinu tana hawola nanyaka duna. Napa nyimi handuka, na nyuna, nuna handuka, napa napambeli ya hawola, na mawana. Tangalangu pakitnya pawohok na na mawana, Duwa ngiada da mata ndui. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu. Irati dangu na leina Indaru, bada 8 ndau daka la pakuru uma, taka ndada ngalang a duna anada. Taka la ndaung na pawaluna, Irati mbotu ihi nanyaka. Indaru dangu Irati, da uku mbaha eti riki mata. Irati na rinjung hamu la pahabola pahamu, dangu na hawanjir wikina la pakataku ya na hambati tolu, hama jeng ha da pahunggu da, da ina-ina da mambada habola. Tununumbu na pangala na Irati, mana hawanjir wikina. Taka na hambati tolu na pangala na Irati ba lanang habola na, na pambeli yaka hanggela hawola, bana dedika na hatu anakeda. Angu mbuhanggu, na pulu na i Miri na padihanda la rihi nahu, jadi yaka na pabanjarungu da i Yehu dangu da ana papanauna. La rihi nu i Yehu hawanjir na ha da ana papanauna, la papahewa danja nyuda. Jadi yaka, manahangganya na meti na i Yehu, na mirung handiha da ana papanauna la handuka hawina. Taka i Yehu na pamambi ha da etida. Hina pakawandi ya, ba lu mai manggunya la patabuk belikai nyimi, wana. Jadi yaka, bana hadang beli welingu la padua tau meti, wana i Yehu, da ana papanauna, bada hunggu rangga mada nyaka na handuka hawina, dangu na hanggela hawola, bada luri la pinu tana yana. Na marihi kawandi, matawa da ana papanauna i Yehu kada karai pandulang, atal kaparu, dangu kana kapipiha, hanggang lai Ama, la tamuna i Yehu Karitu. Angu mbuhanggu, la lurinda nyuta, dua batana na mandakang bota hu, jadi yaka na handuka hawina dangu na hanggela hawola. Na handuka hawina dangu na hanggela hawola ngere jeng ya na mata ndui na madua ngiana. Ba dua ngiana tangalang ma la pakaliranya taka nda tangalang a la pakawariha. Taka ba tunanu, takataku dangu tapaki maya la lurinda nyuta ba tau. Angu mbuhanggu, na pulu na i Miri na ajar ta nyuta la pakarai lai Ama, kapeku atal kaparunda la papalaku ya da madua ngiada yeda, wangu kukumola eti tanjinda. Amin. Angu mbuhanggu, maingu kata hili hurung i Miri la hamayang, da kata hamayang. Mahili marubuk la hanggala mandapu Miri, na du pamalangunya na tamumu, halamanya ka la padihai na pulumu, matawa na pulumu yana Miri, kana jadi wa hau katut la lurima, na du ba la luri Miri, mahunggu ya ba dua batana, na hanggela hawola dangu na handuka hawina, taka deng ni manggo du Miri buku pipi kama la lurimaka. Tamu na mbuha Miri Yehu Karitu, na pulung na maluri, ba makatakai na hamayangma. Amingu. Angu mbuhanggu, ambu maruang ba ndu la pa-like dangu la pa-subscribe ya, dangu maiwa kata pabirinya na pulu ni Miri la angunda, biri tanda buat waru mamang yak dunongga, la hangga anga pa tau.